بىزنىڭ تەشكىلاتلىرىمىزنىڭ كۆپلۈكىنى، دەرنەكلىرىمىزنىڭ كۆپلۈكىنى باياتىن بىز كۆردۇق. ھەممە ۋەكىللەر سۆزلىدى، سۆزلەپ چىقتى. ئىناقلىق، ئىتتىپاقلىق ھەققىدە سۆزلەۋاتىمىز. مەن چەت ئەلگە چىقسام، ئىناقلىق، ئىتتىپاقلىق ھەققىدە سۆزلەۋېتىپتىكەنمىز. ئىناقلىقىمىز، ئىتتىپاقلىقىمىز ئېشىپ كەتكەن بولسا، 10 مىليونغا يېقىن ئۇيغۇر كامپىلاردا ياتمىغان بولاتتى. بىزنىڭ ئىمانىمىز، ۋىجدانىمىز كۈچلىنىپ كەتكەن بولسا، 10 مىليونغا يېقىن ئۇيغۇرىمىز زىندانلاردا، كامپىلاردا ياتمىغان بولاتتى. بىزنىڭ ئىمانىمىز كۈچىيىپ، بىرلىكىمىز ئېشىپ كەتكەن بولسا، ھەر قايسى دۆلەتتە ئۆزىنى ئەركەك دېگەن، ئەركەك دەپ ھېسابلىغان ئۇيغۇرلار كامپىلاردىكى قېرىنداشلىرىنىڭ ئىنتىقاملىرىنى ئالغان بولاتتى. مالىسەپ ھېچكىم قىلالمىدى. ھازىرمۇ قىلالمايۋاتىدۇ. ھەتتا ئىستانبۇل، ئەنقەرەنىڭ ئۆزىدە بىزنىڭ قېرىنداشلىرىمىزنى كامپىلارغا سولاپ، بىزنىڭ قېرىنداشلىرىمىزنى قىرىۋاتقان جاللاتلار بىلەن يانغا يان ئولتۇرۇپ، شۇ رېستورانلاردا، ئاشخانىلاردا كاۋاپ يەۋاتىمىز، پولۇ يەۋاتىمىز. نومۇس قىلمامدۇ؟ نومۇس قىلمامدۇ؟ ئىنتىقام دېگەن نەرسە يوقمۇ بىزدە؟ ۋىجدان دېگەن نەرسە يوقمۇ بىزدە؟ بىزدە ئەركەكلىك تۈگەيدۇ. يەنى بىر مىللەتتە جىھاد ھەرىكىتى تۈگىگەن ۋاقتىدا ئۇ مىللەتتە ئەركەكلىك تۈگەيدۇ. مەن تۈرك قېرىنداشلىرىمغىمۇ دەيمەن، 100 يىلغىچە مۇسۇلمانلار دۇنياسىدا ياكى مۇسۇلمانلار دەۋلىتىدە بىر جىھاد ھەرىكىتى بولمىسا، مۇسۇلمانلاردىكى ئىمان ۋە ۋىجدان تۈگەيدۇ. ياپونلارغىمۇ شۇنداق دەيمەن. ياپونىيەدە ئۇرۇش بولمىسا، سامۇراي روھى تۈگەيدۇ دەيمەن. مەن بۇنى تەكىتلەپ كېلىۋاتىمەن. بەزىلەر دەيدۇ، بۇ ئادەم نېمە ئۇنداق قوراللىق كۈرەش ئارقىلىق دەيدىغاندۇ؟ بۇ ئادەمنىڭ تانكىسى بارمىدۇ؟ بىر يەرگە تىقىپ قويغان ئاتومى بارمىدۇ دەيدۇ. ئەلۋەتتە بار. مېنىڭ قەلبىمدە بار ئاتوم، مېنىڭ ئىمانىمدا بار تانكىلار. مەن شۇلارنى بىر كۈنى ئىشلىتىپ تۇرۇپ، شۇ ئىنتىقامنى ئالىمەن دېگەنلىكىم ئۈچۈن كۆپچىلىكنىڭ ئالدىغا چىقىپ دەۋاتىمەن. مەن ھەتتا شەرقىي تۈركىستان دەرنىكىنىڭ تۇنجى قېتىملىق ئىستانبۇلدا ئۆتكۈزۈلۈۋاتقان بۇ پائالىيىتىگە دوستۇم قۇتقالماسنى ئامېرىكىدىن ئاتايتىن تەكلىپ قىلدىم. سەۋەب نېمە؟ قۇتقالماسنىڭ دادىسى بىزنىڭ ئىنقىلابچىمىز، ئىككىنچى جۇمھۇرىيەتتە دادام بىلەن بىللە مۇجاھىد بولغان ۋە سەپداش بولغان، نەپسىنىڭ ئاخىرىغىچە مىللەتكە ئۆزىنىڭ كىملىكىنى تونۇتقان. يەنى 85-، 86-، 89-يىللىرى ئۇيغۇرلار، قەدىمكى ئۇيغۇر ئەدەبىياتى ۋە ئۇيغۇرلار ناملىق كىتابنى يېزىپ، ئۇيغۇرنىڭ ئەدەبىياتىنى، ئۇيغۇرنىڭ كىملىكىنى، ئۇيغۇرنىڭ ھونلار بىلەن بولغان مۇناسىۋىتىنى تونۇشتۇرغان ئادەم. مالىسەپ، بىزنىڭ ئادەملىرىمىز ئالىملارنىڭ، قەھرىمانلارنىڭ قەدرىنى بىلمىگەنلىكى ئۈچۈن خائىنلارغا داستىخان سالىدىغان، خائىنلارغا مەدھىيە ئوقۇغان بولغانلىقى ئۈچۈن 10 مىليون قېرىندىشىمىز كامپىلاردا تۇرۇۋاتىدۇ. شۇ مۇناسىۋەت بىلەن مەن دوستۇمنى بۇ قېتىمقى بۇ پائالىيەتكە تەكلىپ قىلىپ، يەنى بۇ پائالىيىتىمىزدە چىقىش يولى دېگەن بىر تېما بار. شانلىق تارىخىمىزدىن پەخىرلىنىپ ئولتۇرۇۋېلىپ، ئوغۇزخاننىڭ ئەۋلادى، ئاتىللانىڭ تۇقىنى دەۋەرسەك، ئۆلتۈرۈۋېرىدۇ. رېئاللىقىمىزنى كۆرۈۋاتىمىز. رېئاللىقىمىزنى 2017-يىلدىن تارتىپ كۆرۈۋاتىمىز. رېئاللىقىمىزنى 1949دىن تارتىپ كۆرۈۋاتىمىز. ۋەتەن ئىچىدىكى مۇجاھىدلىرىمىز 1990-يىللاردا زەيدىن يۈسۈپ باشچىلىقىدا ئىنتىقامنى پۈكۈپ، ئۆلۈۋاتقان خەلقىمىزگە پىلانلىق تۇغۇت سىياسىتىگە قارشى چىققان. ئاللا ئۇلاردىن رازى بولسۇن، ئۇلار ئۆزىنىڭ ئىنسانلىقىنى ۋە مۇسۇلمانلىقىنى ئادا قىلدى. بىر مىللەت سۈكۈت قىلغان ۋاقتىدا سۈكۈت ھالەتتە تۈگەپ كېتىدۇ. مۇشۇ يەردىكى خەلقىمىز شۇنى ھېس قىلسۇنكى، بىز ئىتتىپاقلىشىمىز، دەرنەك قۇرىمىز، پالانچى دۆلەتكە ئۇنى قىلىمىز، بۇنى قىلىمىز دەپ بولغۇچە، بىز كوللېكتىپ ئۆلۈپ تۈگەيمىز دۇنيادا. كوللېكتىپ ئۆلۈپ تۈگەيمىز. بىز كوللېكتىپ ئۆلۈپ تۈگەش كېرەكمۇ ۋە ياكى كوللېكتىپ شۇ ۋەتەننى قولغا ئېلىش كېرەكمۇ دېگەننى بۇنىڭدىن كېيىنكى يىغىنلاردا بۇنى ئىستراتېگىيەلىك بىر چۈشەنچە قىلىشىمىز كېرەك. ھەر قايسى دۆلەتلەردىكى ھەربىي مۇتەخەسسىسلەرنى، ئىستىخباراتچىلارنى، خىتاي مەسىلىسىگە كۆڭۈل بۆلۈۋاتقان مۇتەخەسسىسلەرنى، مۇشۇ ساھەدە ئىزدىنىۋاتقان ئادەملەرنى يىغىپ، مۇشۇنى مۇزاكىرە قىلىشىمىز كېرەك. ئوتتۇرا ئاسىيانىڭ ۋەزىيىتى ھازىر قانداق بولۇۋاتىدۇ؟ قىرغىزىستان بىلەن تاجىكىستان، ئۇكرائىنا ئۇرۇشىنىڭ داۋاملىشىشى، ئۆزبېكىستاندا يۈز بېرىۋاتقان ۋەقەلەر، دۇنيا ۋەزىيىتىنىڭ ئۆزگىرىشى قانداق بولۇۋاتىدۇ؟ مۇشۇ ۋەزىيەتتە بىز ئۆزىمىزنى قانداق ماسلاشتۇرۇپ، ۋەتىنىمىزنى قۇرۇپ چىقىمىز؟ ۋەتەن قۇرۇپ چىقىش شۇ قانداق بولىدۇ؟ ۋەتەن قۇرۇپ چىقىش تىنچلىق ئىچىدە دەرنەك ۋە تەشكىلاتلار ئارقىلىق بولمايدۇ. ئەلۋەتتە، بۇلار سىياسىي تەشۋىق بولغان بىلەن بىزدە زور، كەڭ كۆلەملىك بىر قوراللىق كۈچ بولۇشى كېرەك. بۇ قوراللىق كۈچ نەدە؟ تاغلاردا ئىنتىقامىنى، تاغلاردا ئۆزىنىڭ ئانا تىلىنى ساقلاپ ياتقان كۆپلىگەن مۇجاھىدلىرىمىز بار. مۇشۇ مۇجاھىدلىرىمىز بىلەن بىز ئۈستەل ئۈستىگە كېلىپ، مۇشۇ مۇجاھىدلىرىمىز بىلەن پاراللېل شەكىلدە بىز كۈرىشىمىزنى ئېلىپ بارمىغان ۋاقتىمىزدا كوللېكتىپ تۈگەپ كېتىمىز. خىتاي 2017-يىلى نېمە دېدى؟ كامپىلارنى ھاسىل قىلدى، ئۇنىڭغا شۈكۈر قىلمىدى. ئىچكىرىنى تۈرمىلارغا ئاپىرىپ ئۆلتۈردى، ئۇنىڭغا شۈكۈر قىلمىدى. ئەمدى كېسەل باداسى بىلەن ئۆينىڭ ئىچىگە سولاپ تۇرۇپ، ئاچارچىلىق بىلەن ئۆلتۈرۈۋاتىدۇ. بىز يەنە راھەت، مىشەدىكى رېستورانلاردا تومۇر كاۋاپلىرىنى يەپ يۈرۈۋاتىمىز. ئەمدى بۇنىڭدىن كېيىنكى بىزنىڭ ۋەزىيىتىمىز ئوتتۇرا ئاسىيادىكى ئۆزگىرىۋاتقان سىياسىي ئۆزگىرىش، دۇنيانىڭ سىياسىي ۋەزىيىتىدىن پايدىلىنىپ تۇرۇپ، بىز نېمە قىلىشىمىز كېرەك؟ قانداق بىر ئەسكىرىي كۈچ توپلىشىمىز كېرەك؟ ئەسكىرىي كۈچ كېتىدىغان ماددىي، مەنىۋى نەرسىلەرنى قانداق ھازىرلىشىمىز كېرەك دېگەن مەسىلىلەرنى مۇزاكىرە قىلايلى، قېرىنداشلار. سۈننەت بىلەن پەرزنىڭ، پەرىشتىلەر ئەركەكمۇ، سۈننەتمىدۇ، ئىتتىپاقلىشايلى، بىرلىك دېگەن دەۋردىن ئۆتۈپ كەتتۇق بىز. قانداق قىلىپ قولىمىزغا قورال ئېلىپ، 10 مىليون كامپىنى يېتىۋاتقان خەلقىمىزنى قۇتۇلدۇرىمىز، دۆلىتىمىزنى قانداق قۇرۇپ چىقىمىز دېگەن مەسىلىلەرنى مۇزاكىرە قىلايلى. مۇشۇ مەسىلىلەرنى قىلايلى. بىزنىڭ ئىشىمىزغا دۇنيا كۆز تىكىۋاتىدۇ. دۇنيا كۆز تىكىۋاتىدۇ. تالىبانلارنىڭكى بىر كېچىدە قوزغىلىپ چىقىپ، ئافغانىستاننى قۇرۇشى ئۇنداق ئاسان بولغان ئىش ئەمەس. رابانى، ھېكمەتيار قاتارلىق مۇجاھىدلارنىڭكى تىرىشچانلىقى بولغان. رابانى كىمدى؟ رابانى كابۇل ئۇنىۋېرسىتېتىنىڭ قانۇن فاكۇلتېتىنىڭ ئوقۇتقۇچىسى. ھېكمەتيار كىمدى؟ كابۇل ئۇنىۋېرسىتېتىنىڭ مۇھەندىسلىك فاكۇلتېتىنىڭ ئوقۇتقۇچىسى. ئىسلامنىڭ دەپسەندە قىلىشىغا قارشى ئافغانىستاندا 17 كىشىلىك تەشكىلات قۇرۇپ، بۇ تەشكىلاتنى راۋاجلاندۇرۇپ، كېيىن دۇنياۋى ئۇرۇش بولغان تالىبانلار ھەرىكىتىنى شەكىللەندۈردى. تالىبانلار ھەرىكىتى. تالىبانلار قانداق شەكىللەندى، بۇنى بىزنىڭكى ئەجدادلىرىمىز ناھايىتى ياخشى بىلىسىلەر. بىزنىڭ ئەمدى نۆۋەتتىكى ۋەزىيىتىمىزنى شۇنداق قىلمىساق، شۇنداق بىر كۈچ بولمىسا، سىياسىي كۈچ بىلەن قوراللىق كۈچ پاراللېل شەكىلدە بولمىسا، بىز كوللېكتىپ تۈگەپ كېتىمىز، قېرىنداشلار، كوللېكتىپ. ھازىر ۋەتەندە قانچىلىك نوپۇس بار، قانچىلىك ئادەم تۈرمىلاردا ئۆلدى، قانچىلىك ئادەملەر تۈرمىلاردا، بۇ بىزگە مەلۇم ئەمەس. بىز ناھايىتى ئويغاقلىق بىلەن ئۇيقۇمىزنى ئېچىشىمىز كېرەك. ئويغانمىغان مىللەت بۇ. ئويغانمىغان مىللەت ئۇيقۇچىلىق ئىچىدە ئۆلۈپ كېتىدۇ. ئابدۇخالىق ئۇيغۇر نېمە دېدى؟ «ئويغان، ئويغان، ئويغان» دېدى. ئويغىنىپ كەتكەن بولساق، مۇشۇ ئاينىڭ 20-كۈنى بىرلەشكەن دەۋلەتلەر تەشكىلاتىنىڭ ئالدىدا نامايىش بولدى. ياۋروپادا قانچىلىك نوپۇسىمىز بار؟ 12 مىڭدىن 15 مىڭغىچە نوپۇس بار دېگەن شۇ نامايىش مەيدانىدا كەلگەن ئادەم قانچە؟ 80، 100گىمۇ يەتمەيدۇ. نومۇس قىلايلى، قېرىنداشلار. نومۇس قىلايلى، نومۇس قىلايلى. بۇنىڭدا نومۇس قىلماي، بىز مۇشۇ شەكىلدە كېتىۋېرىدىغان بولساق، تىنچلىقپەرۋەر بىلەن كېتىۋېرىدىغان بولساق، خىتاي بىزنى تىنچلىق ئۇسۇلى بىلەن جايلاپ، يەر بىلەن يەكسان قىلىۋېتىدۇ. خىتاي ئىنگلىز ئەمەس، فرانسۇز ئەمەس، ئالمان ئەمەس. بۇنىڭ ئېنېرگىيەگە، تۇپراققا ئېھتىياجى بولۇۋاتقان بىر خىتاي. خىتاينىڭ ئۆزىنىڭ پەلسەپىسىگە قارايدىغان بولساق، خىتاي نېمە دەيدۇ؟ پەرقنىڭ ئۆزى دۈشمەن. يەنى بىز مەدەنىيەت ھەممە جەھەتتە پەرقلىق بولغانلىقىمىز ئۈچۈن خىتاي بىزنى 49دىن تارتىپ پەيدىنپەي ئۆلتۈرۈش باسقۇچلىرىغا ئېلىپ باردى. 49دىن 50گىچە بولغان ئارىلىقتا ئۆلتۈرگەن ئادەم قانچە مىڭ؟ 50 مىڭغا يېقىن ئادەم. ۋاڭ جىننىڭ شۇ ۋاقىتتىكى مەركىزىي كوممۇنىست خىتايلارغا يوللىغان بىر دوكلاتى بار. شۇنىڭ نېمە دەيدۇ؟ بۇ تۇپراقتىكى ئۇيغۇرلارنىڭ ئىچىدە دۆت ئۇيغۇرلاردىن ئەمدى بۇنىڭدىن كېيىن مىللىي بىرلىك چىقمايدۇ دەيدۇ. چۈنكى ئۆلتۈرۈلگەن ئادەمنىڭ سانى قاراپ، شۇنداق بىر مىللەت بىلەن بىز مۇجادىلە قىلىۋاتىمىز، قېرىنداشلار. ئۇ ئىنگلىز ئەمەس، فرانسۇز ئەمەس. ئىنگلىزلار، فرانسۇزلار ئۆزلىرى مۇستەملىكە قىلغان تۇپراقلارغا شۇ مىللەتنىڭ بايرىقىنى چىقىرىپ بېرىپ، سەن مۇستەقىل بولدۇڭ دەپ چىقىپ كەتتى. خىتاي ئۇنداق ئەمەس. خىتاي تىنچلىق ئىش مەسىلىسى بىلەن چىقمايدۇ. بىز تۈنۈگۈن بىر مۇنازىرە بولۇپ قالدۇق، قۇتلۇق ئالماس بىر قانچىمىز بار. شۇ يەردىكى مۇشۇ قوراللىق شەكىل بىلەن سىياسىي شەكىلدىكى ھەرىكەتنى ئېلىپ بارغاندا، ۋەتەن مۇستەقىللىقىنى قولغا كەلتۈرىمىز دېسەك، بىر قانچىلىغان دوستلىرىمىز ھەرگىز قوراللىق كۈرەش قىلغىلى بولمايدۇ دەيدۇ. تامام، بىز قوراللىق كۈرەش قىلمايلى، ئۇنىڭدىن باشقا خىتاي بىزگە كېلىپ، تىنچلىق بىلەن ساڭا ۋەتىنىڭنى بېرەيلى دېسۇن، ئۇ ۋاقىتتا بىز قىلمايلى، بۇنداق نىيەتلىرىمىزنى يانايلى. خىتاي ئۇنداق ئاسان مىللەت ئەمەس. خىتاينىڭ تارىخىنى ئوقۇغانلار، خىتاينىڭ ھازىرقى سىياسىتىگە قاراپ تۇرغانلار ھەممىمىز ئۇنداق. خىتاي دۆلىتى نېمە قىلىۋاتىدۇ؟ بۇ يىل 7-ئاينىڭ 8-كۈنى ياپونىيە باش ۋەزىرى شىنزو ئابې سۇيىقەستكە ئۇچراپ ئۆلدى. ئۆلگەندىن كېيىن شىنزو ئابېنىڭ ۋاپاتى مۇناسىۋىتى بىلەن خىتاينىڭ تور مېدىياسىدا دىراما، ياپونىيەدەك كۈچلۈك بىر دۆلەتكە نېمە دەيدۇ؟ قىزلىرىنى ئاۋۋال باسقۇنچىلىق قىلىپ، بۇلارنى ئۆلتۈرۈۋېتىپ، بۇ تۇپراقنى بىز ئىگىلەيمىز دەيدۇ. 21-ئەسىردىكى خىتاي مىللىتىنىڭ تور ماس مېدىيادا دەۋاتقان گەپلىرى. مۇستەقىل بىر دۆلەتتىكى پەن-تېخنىكىسى، ئېكونومىكىسى ئىككىنچى دەرىجىدە كېتىۋاتقان ياپون مىللىتىگە شۇنداق ھاقارەت قىلغان خىتاي دۆلىتى تۈرمىلەردىكى، زىنداندىكى، شەرقىي تۈركىستاندىكى بىزنىڭ ئاچىلىرىمىزغا، سىڭلىمىزغا نەقەدەر دەھشەتلىك سىياسەتلەرنى يۈرگۈزۈۋاتقانلىقىنى ھېس قىلالمامدۇ، قېرىنداشلار؟ يەنە شۇنداق ئىچىدە تۇرۇپ، بىز تىنچلىق، ئىتتىپاقلىشايلى، ئۇنىڭ بىلەن بۇنىڭ. ئۇ ۋاقىت ئۆتۈپ كەتتى. بىزنىڭ ئىتتىپاقىمىز ياخشى، بىرلىكىمىز ياخشى، ھېچقانداق ئىشىمىز يوق. ئېيىقنىڭ قورسىقى تويۇپ كەتسە، ئۇسسۇل ئوينايدۇ دېگەندەك، دەرنەكلەرنىڭ، تەشكىلاتلارنىڭ قورسىقى تويۇپ كېتىۋاتقان ۋاقتىدا بىر-بىرسى بىلەن بولۇۋاتقان سۈركىلىش، بۇ نورمال ئەھۋال. ئەمما بۇ يەردىكى مەسىلە، بۇنىڭدىن كېيىنكى دەرنەك تەشكىلاتلىرىدىكى يىغىنىمىزدا بىز مۇجاھىدلاردىن قانداق پايدىلىنىمىز، دۇنيا سىياسىتىدىن قانداق پايدىلىنىمىز، دۇنيانىڭ ئىستراتېگىيىسى قانداق بولۇۋاتىدۇ، مۇمكىن بولسا ئوتتۇرا ئاسىيانىڭ، قازاقىستاننىڭ، قىرغىزىستاننىڭ سىياسىي ۋەزىيىتى ئۆزگەرسە، بىز قانچىلىك قوراللىق ئادەمنى شۇ يەرگە ئەكىرىپ، چېگرىلار ئارقىلىق ۋەتەنگە كىرگۈزەلەيمىز، بۇنىڭ تەسىرىنى ئوتتۇرا ئاسىيادا قانداق قوزغىيالايمىز، قېرىنداشلىرىمىزنىڭكى ئوتتۇرا ئاسىيادىكىلەرنىڭ قانداق دەستىكىنى ئالالايمىز، قايسى دۆلەتلەر بىزگە دەستەك بېرىدۇ دېگەن تېمىلاردا مۇزاكىرەلەرنى كۆپرەك قىلايلى. نۇرغۇن دۆلەتلەر بۇ تېمىلارغا قىزىقىۋاتىدۇ، بۇنىڭغا بىزدىن مەسلىھەتلەرنى سوراۋاتىدۇ، بۇ نۇقتا قاراپ. بىز قاچانمۇ قارىساق، تىنچلىقپەرۋەر، بىر قولىمىزدا كۆك كەپتەر، بىر قولىمىزدا زەيتۇن دەرىخى. زەيتۇن شېخى. بۇ ئىشلار ئاقماي ئۆتۈپ كەتتى. 10 مىليون، 10 مىليون ئۇيغۇر كامپىدا ھازىر. 10 مىليون كامپىدا. شۇ 10 مىليون ئۇيغۇرنى كامپىدا بىرلا بىر ئىنتىقام ئالغان ئەھۋال ياكى ھادىسە بولسا، ئۇنى ئاپىرىن دەيتتىم. ھېچقانداق ھەرىكىتىمىز يوق، سۈكۈت ھالەتتە خەلقىمىزنى سۈكۈت شەكلىدە ئۆلتۈرۈپ تۈگىتىۋاتىدۇ. بۇنىڭ ئۈچۈن بىزنىڭكى بۇنىڭدىن كېيىن قىلىدىغان ھەرىكىتىمىز قانداق بولۇشى كېرەك؟ قوراللىق شەكىلدە ئىنقىلاب ئېلىپ بارىمەن دېگەن قېرىنداشلىرىمىزغا ماددىي، مەنىۋى جەھەتتىن قانداق دەستەك بېرىمىز؟ بۇنىڭ تەشۋىقاتىنى قىلىۋاتقان تەشكىلاتلارغا قانداق دەستەك بېرىمىز؟ قوراللىق تەشكىلاتلار بىلەن سىياسىي تەشكىلاتلارنىڭ قانداق مۇناسىۋىتىنى تۇرغۇزىمىز، قانداق بىرلىكىنى قىلىمىز، قانداق ئىش ئېلىپ بارىمىز، دۇنيا ۋەزىيىتى قانداق بولۇۋاتىدۇ دېگەن مەسىلىلەردە كۆپرەك توختالغان ۋاقتىمىزدا بىزنىڭكى ۋەتىنىمىزنىڭ مۇستەقىللىقى، خەلقىمىزنىڭ ھۆر ياشىشى ئۈچۈن تۆھپە قوشقان بولىمىز. دۇنيا ۋەزىيىتى بىزگە شۇنداق ياخشى ماس ھالدا قارار ئېلىپ كېلىۋاتىدۇ. 2021 دىن تارتىپ، مەسىلەن، ئامېرىكا بولسۇن، غەرب دۇنياسى بولسۇن، بىرلەشكەن دۆلەتلەر تەشكىلاتى بولسۇن، خەلقئارالىق چوڭ يىغىنلاردا ئۇيغۇر مەسىلىسى تىلغا ئېلىنىۋاتىدۇ، دەستەك بېرىلىۋاتىدۇ، دۇنيا كۆڭۈل بۆلۈۋاتىدۇ. دۇنيانىڭ ئۇيغۇر مەسىلىسىگە كۆڭۈل بۆلۈشى بىلەن بىرگە، دۇنيانىڭ ۋەزىيىتى ئۆزگىرىۋاتىدۇ. ھەتتا سەربىستاننىڭكى باش باقانى 3 ئاي ئىچىدە ئۈچىنچى دۇنيا ئۇرۇشى چىقىشى مۇمكىن دېگەن مەسىلىلەرنى ئوتتۇرىغا قويغان. ئەمدى بىز مۇشۇنداق ۋاقىتتا بىز قانداق پايدىلىنىمىز دۇنيانىڭ سىياسىتىدىن؟ ئوتتۇرا ئاسىيادىن قانداق پايدىلىنىمىز دېگەن مەسىلىلەرنى كۆپرەك مۇزاكىرە قىلغان ۋاقتىمىزدا بىزنىڭكى چەت ئەلدىكى مۇجادىلىمىز بەلگىلىك نەتىجىگە ئېرىشىدۇ. چەت ئەلدىكى سىياسىي مۇجادىلىلىرىمىز پەللىگە چىقىپ نەتىجە بەرگەن بولسا، 10 مىليون ئۇيغۇر كامپلاردا ياتمايتتى. 10 مىليون ئۇيغۇر كامپلاردا ياتمايتتى. 10 مىليوندىن ئوشۇق ئۇيغۇرنى، 3 مىليون، 4 مىليون ئۇيغۇرنى ئۆلتۈرەلمىگەن بولاتتى. بىزدە شۇنداق بىر قوراللىق كۈچ بولمىغانلىقتىن، خىتاي نېمە دەيدۇ؟ سەن نېمە قىلالايتتىڭ دەيدۇ. خەلقئارانى قولغا ئەپ بولدى، ئوتتۇرا ئاسىيانى قولغا ئەپ بولدى. شۇ شەكىلدە باستۇرۇشنى كۈچەيتىدۇ. ئەمدى بىز نۆۋەتتىكى مەسىلىمىزدە قانداق ئىشلارنى قىلىشىمىز دېگەن ۋاقتىمىزدا، ھەر زامان مۇسۇلمان ئەركەكلىرى، بولۇپمۇ ئۇيغۇرلار ئۇرۇش ھالىتىگە تەييار بولۇش شەرتى ھەرگىز شۇنىڭغا تەييار بولۇش، ماددىي، مەنىۋى جەھەتتىن مۇشۇ كۈرەشلەرنى قىلىۋاتقان ۋە قىلماقچى بولغانلارغا دەستەك بېرىش شەكلىدە بولۇشىمىز كېرەك. دۆلەتلەردىن پايدىلىنىشىمىز كېرەك. دۆلەتلەر بىلەن كۆپرەك سۆھبەت ئۆتكۈزۈشىمىز كېرەك. ئۇنداق بولمىغان شەكىلدە بىز تىنچلىق شەكلىدە ۋەتەننى ئالىمىز دېسەك، بىز ۋەتەندە بولغۇچى تىنچلىق شەكلىدە خىتاي ئۇ توپراقنى يوق قىلىۋېتىش ئەمەس، ئۇ توپراقتا ياشاۋاتقان ئۇيغۇرنىڭ مازارلىقىنى يوق قىلىۋېتىدۇ. مەن ئۆتكەنكى ئىستىقلال نېمىنى، تېلېۋىزىيونىدا شۇ بىر گەپنى دېگەن، ئۇيغۇرلار ياراتمىغان شىنجاڭ ئۇيغۇر ئاپتونوم رايونى دېگەننى ئۇيغۇرلار كەلگۈسىدە ئەسلەپ يىغلايدۇ دېگەن. ئەمدى خىتاي خەلق قۇرۇلتىيىدا بۇ قېتىم شىنجاڭ ئۇيغۇر ئاپتونوم رايونى دېگەندىكى ئۇيغۇر ئىسمىنى ئېلىپ تاشلىۋېتىپ، جەنۇب، شىمال شىنجاڭ ئاپتونوم رايونى دېگەننى قوللىنىشنى خىتاي قارار قىپتۇ دېگەن ھۆججەتلەر، گەپلەر، پاراڭلار بولۇۋاتىدۇ. خىتاي شۇ ھالەتكە ئەكەلگەن تۇپرىقىمىز، خەلقىمىزنىڭ ھالىتى ھەممىڭلارغا مەلۇم. يەنە شۇنداق ھالەتتىمۇ بىز ئويغانماي، يەنە بىر خىل ھەرىكەتلەرگە ھازىرلىق ياپماي، يەنە كونا شوئارلىرىمىز بىلەن، يەنە كونا مۇقاملىرىمىزنى توۋلاپ، مۇشۇ شەكىلدە كېتىۋەرسەك، بىز خەلقىمىزنى قۇتۇلدۇرالامدۇق؟ بەلكىم مېنىڭ پىكرىم خاتا بولۇشى مۇمكىن. نۇرغۇنلىغان كىشىلەر، «ھا، بۇ رادىكاللىقنى تەلەپ قىلىدۇ» دەيدۇ. رادىكاللىق بولمىغاندا تىنچلىق ۋۇجۇدقا چىقمايدۇ. قورالنىڭ ئۆزى كۈچ دېگەن گەپ. كۈچ بولغاندا بىز ئادالەتكە ئېرىشەلەيمىز، قېرىنداشلار. نۇرغۇنلىغان دۆلەتلەر نېمە دەيدۇ؟ بىز ھازىر مۇشۇ يەردە ئولتۇرىدىغان بولساق، پۈتۈن 7 ياشتىن 70 ياشقىچە ھەممىمىز ئائىلىمىزنى، ئۆزىمىزنى ئىنقىلابچى دەپ كۆرسىتىمىز. مېنىڭ بىر دوستۇم بار، ياپونلۇق، شۇنداق دېدى، «مۇشۇنداق ئىنقىلابچىسى جىق مىللەتنىڭ مۇستەملىكە بولۇپ قالغىنىغا ھەيرانمەن» دېدى. شۇنىڭ ئۈچۈن بىز رېئاللىقنى كۆزدە تۇتقان ھالدا، كەلگۈسىدە نېمە ئىش قىلىمىز، قانداق ھەرىكەتلەرنى ئېلىپ بارىمىز دېگەنلەرنى تەشكىلاتلار مەخپىي شەكىلدە ئېلىپ بارسا بولىدۇ. مەسىلەن، سىياسىي تەشكىلاتلار، قوراللىق تەشكىلاتلار بۇنىڭغا ئېلىپ بارسا بولىدۇ. ئەمما بۇ يەردىكى بىر مەسىلە، سىياسىي تەشكىلاتلارمۇ، دەرنەكلەرمۇ ئاسماندا ئۇچۇرۇلۇۋاتقان لەگلەك كەبى بولغانلىقى ئۈچۈن ئۇلارنىڭ يىپى پەستە. ئېگىز ئۇچاي دېسە يىپىنى تارتىپ قويىدۇ، ئا يىپتىن چىقىپ ئەركىن ئۇچالمايدۇ. ئەمما شۇنىڭدىمۇ، بۇنى چۈشەنگەنسىلەر، شۇنىڭدىمۇ بۇنىڭدىن ئۇستىلىق بىلەن پايدىلىنىپ، قوراللىق ئىنقىلاب بىلەن سىياسىي ئىنقىلابنى پاراللېل شەكىلدە ئېلىپ بارمىغاندا بۇ مىللەت تۈگەيدۇ. نۇرغۇنلىغان دۆلەتلەر بۇ مىللەتنىڭ ئىچىدە قولىدا پىچاق تۇتالايدىغان ئەركەك بارمۇ دەپ سوراۋاتىدۇ. پىچاق تۇتۇشنى بىزگە قۇربانلىق ئۈچۈنلا ئەمەس، نۇرغۇنلىغان ئىشلارغا ئاللا نېسىپ ئەتكەن بۇ پىچاق. شۇنىڭ ئۈچۈن بۇنىڭدىن كېيىنكى سورۇنلىرىمىزدا، مۇنازىرە سورۇنلىرىدا يالغۇز ھېلىقى ئوخشاش تېمىلارنى تەكرارلاش ئەمەس، خەلقئارالىق مۇتەخەسسىسلەرنى، ئوتتۇرا ئاسىيا مۇتەخەسسىسلەرنى، ھەربىي مۇتەخەسسىسلەرنى، ئىستراتېگىيە، ئىستىخباراتچى، مۇشۇنداق ئادەملەرنى توپلىغان شەكىلدە بۇ مەسىلىمىزنى مۇزاكىرە قىلغان ۋاقتىمىزدا بىز دۇنيا ۋەزىيىتىدىن پايدىلىنىمىز. بولمىسا بىز كوللېكتىپ ھالدا تۈگەپ كېتىمىز. ئۇ ۋاقتىدا قىيامەتكىچە چەت ئەلدە ياشىغان مۇشۇ ئۇيغۇر كوللېكتىپ خائىن بولىمىز. بىز يا كوللېكتىپ قەھرىمان، يا كوللېكتىپ خائىن بولۇشقا ھازىرلىنىشىمىز كېرەك. ھەممىڭلارغا رەھمەت.